Bagi dua. Ta eu peue lam, ta eu peue lam. Bos. Jeh ro ni. Bos bah meunan, penting na nyoe, nyoe peureulèe. Dipeureunoe tanyoe merampok. Nyoe cok rampok, ureueng nyoe ka. Kertas tu. Kertas nyan lah, peue cit le. Ureueng jak kertas. Cok, cok, cok mandum, cok mandum. Bèk riuh, riuh. Nyoe bèk jipeuleumah bos. Cok, cok. Bos. Entreuk tapeugah, entreuk tapeugah hana péng dalam. Ya. Bagi, bagi, bagi. Lheuh beh, bèk lé. Nyoe keu lôn. Nyoe keu lôn, nyang mirah nyoe keu lôn. Dong, lôn bagi, lôn leubèh rayeuk. Soe rayeuk geutanyoe dua? Ai, badan. Hang. Ka lheuh, ka lheuh. Nyoe, nyoe keu lôn. Nyoe keu lôn kah. Minyeuk wangi, minyeuk wangi. That brôk beh. Nyoe keu lôn. Nyoe keu droe keuh. Bos, bos. Eh, bos. Oh. Hai, nyoe gawat, peue jih gawat? Nyang tarampok nyan kon ureueng sembarangan. Nyang penting péng, duek dilèe. Bagi, bagi, bagi. Até kok, bos. Duek, duek. Padum, padum péng, tulak, tulak keunoe. Nyoe kubuet. Alah, kubuet keunoe nyang bos, ha? Kalau lagèe ikut lu. Duek, bos. Bos. Hana péng. Tulak, tulak keunoe. Peue tulak kan? Ha, tulak aju. Limöng ribèe, tiga ribèe péng. Soe bos ni? Nyoe peue dua bos, ha? Kertas hana peue-peue tam, bos. Nyoe kartu KTP. Jadi 5.000 ba péng? Ya, 5.000, bos. Memang awak Jakarta lagèe nyan, ka le ATM ngon péng. ATM na siplôh, bos. Tapi hana mungkin, tulak laju. Mungkin, bos. Hana mungkin, bos. Tulak laju, bèk kumang-kumang boh idông. Hana. Nyang boh idông ka peukumang droe, nyang peukumang boh idông. Tulak laju. Hana, bos. Betul. Tulak laju. Bos. Nyan hai neukalon ni. Tah nyang meuhai. Tah cok keu awak droe. Nyang bos nyoe soe? Hah? Nyang bos soe? Hai, bos. Nah, bos nampak. Tidak mungkin. Jadi bina, bang. Wu, wu, wu. Wu, bos, nyan, nyan keu bos. Bagi, bagi, bagi. Bagi. Bah urusan bos nyang wu. Boleh. Cok lah. Cok, cok. Kajok, bos bagi. Ti pucak tengok tu. Nama kena kerja lah. Wap lu, bos. No, sak aju, bak ideupeue neumit, sak dalam nyan. Tamah lom. Lôn nyang mirah nyan, oh, bos, bos, lôn nyang mirah nyan, bos. Nyang mirah nyoe hana le nyoe. Le, bos. Tukar, tukar, bos, tukar, bos. Ha. Tiga. Lôn si ôn. Si ôn. Kah. Nyoe tukar, nyoe jok bos, nyoe. Kah. Ha. Balék. Ha, nyoe si ôn. Balék, balék, nyoe kutém, nyoe lôn dua. Wah, oh, mantong. Nyoe mantong kajok keu lôn. Ha, jadi. Nampak tak ada yang pokok ni. Peta, peta, peta. Boleh tak ngeron baro? Boleh tak ngeron, ka baro ka pernah ngeron. Baro lewat rek kampung ron. Ha. Na perampok. Perampok apa? Oh, main hero. Hero ureueng. Nyang sidroe paneuk itam. Nyang sidroe raya. Sidroe putéh. Oh, tah-tah lagi cok tu. Di mana, Bang? Di mana, Bang? Cilacap deh, Cilacap deh. Tahu. Hana laén, hana laén. Pasti. Apa kan, Bang? Bukan urusan ureueng inong nyoe, urusan ureueng agam deh. Pasti, hana laén. Kiban cara, ka padum goe gata peugah mantong bak ureueng sot. Oke, Dek. Terima kasih ateueh info jih. Terima kasih, Dek. Kamu balik depan apa? Oke, oke. Terima kasih. Nyoe naik pulang HP, naik pulang HP, ni kabar tak, Bang? Oke, oke, oke. Oke, oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh ya, Dek. Abang teringat waktu kita pertama jumpa. Seru ya kita jumpa ya, nggak sadar ya. Pas. Waktu kita jumpa pertama itu, waktu adik pas ke pasar itu. Ha? Pas ke pasar kan abang lagi kerja tuh. Heeh. Pas ketemu dengan adik. Oh iya, yang itu masa tu kan Bang Prak tu jelek sangat kan? Waktu itu abang nggak ganteng diri ya. Ya, ini dah oke. Tapi, ni apa, Bang Prak? Maksudnya? Yang tu. Semut, semut, Dek. Apa? Bukan. Apa juga? Yang kat leher tu, kat adik tu. Oh, ini. Abang buang aja. Ashraf nggak suka. Kayak preman macam tu. Oh, enggak, Dek. Ini kan untuk sulap ni, Dek. Kalau abang jatuhin, jatuh nggak ni? Jatuh. Ya, kita lihat ya. Ha. Satu, dua. Eh, jatuh ya. Kita lihat lagi ya. Ini sulap ni, Dek. Ya. Abang dulu sering main sulap. Ha, bisa ya? Eh, pandai kali. Ha. Dan satu lagi, coba lihat ya. Ini abang ini ya, wis. Ah, masuk kan? Nah, ini abang lepasin nih. Satu, dua, tiga. Ah. Ini punya kawan nih, Dek. Bukan punya abang nih. Oh. Udah, jangan pakai lagi, Bang Prak. Oh. Jangan pakai lagi. Ya, kita simpan aja ya. Ha. Oh ya, Dek. Ini ada jeruk. Ah, mau jeruk nggak, Dek? Kecil kali kok jeruknya. Iya, memang ni jeruk dari Thailand ni, Dek. Oh, dari Thailand? Dari Thailand. Nyoe ka gawat. Harus kuvideokan. Tapi bèk ilèe. Entreuk bèk peugah lôn peugah video hoaks. Nyoe entreuk meunyoe lôn video, kai lôn-lôn beureukah dipeutamong lam penjara. Oh, hang kumah hang. Coba ya. Ini asam kali ni. Oh, enak kali ni manis. Enak kali ni. Tak apa-apa. Coba Bang Prak dirasa. Makan aja. Bang Prak coba makan dirasa. Aja. Enak kali ni, Dek. Manis. Manis kali ni, Dek. Eh, dah. Bang Prak makan aja. Enggak, adik enggak mau. Enggak, enggak. Manis, Dek. Manis. Semanis cinta kita, Dek. Alah, Bang Prak ni. Oh ya, Dek. Hari-hari adik masih ngaji di rumah? Masih. Masih, ya? Alhamdulillah, masih. Oh, alhamdulillah. Ya udah, Dek. Abang pamit dulu ya. Abang ada kerjaan ini. Oh, ada kerjaan. Ya. Udah, boleh, boleh. Ya sudah, abang pamit dulu ya. Ha. Baik-baik ya, Ukhti. Ya, hati-hati, Bang Prak. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Bang Prak, Aduh, Bang Prak, Cak Wo. Baru Cak Wo sih.